Жа дарста-м да, да, даржам. Ахча ца дохкаш хӀама дац. Дукха думи болар хьашта ситуацинг. Да, лоам долхаш дар тхо шашлык де. Цхьа шаьтта теннагӀа бола устагӀа безар тхо. Сога ладувгӀаш дале кийча безам бар са, иштта лакха моцах цхьан сага кхийча бахаш хиннаб цхьа ка. Адамий мотт Дала ца балара шийна сахара дӀабувца, из ка бала мара ца балара хиннадац цун е хий, е буц. ЦӀен-да вицлуш хинна вале, вицвенначох де хӀама дац, ше из хӀама дош хинна вале, ший юар ецлургьяц. Кхий хьадала къоаве веце, гӀулакхаш шортта хиннад. Кама цо хий детта деце, шийца хий шортта мийнад. Саг йоалаяза валаре-м сесагага хьажа а дар, Далла дезалхо венна валаре, дезалхо хьожа саг вар. Дийна ди тӀехьа доагӀаш дӀайодаш хиннай ха, мецал бенна бала боаллаш кхийча уллаш хиннаб ка. Ахча ца дохкаш хӀамаш да. Из аз бакъ ма деттац. ЦӀен-дах лаьца кӀезига дош чуоттаде безам боах, цӀен-да шортта ахча долаш нах лоархӀаш хиннав чӀоагӀа дикача балха тӀа балха волаш, ший болх цо мо лелабаьб, шийгара моттиг яккхар кхераш хьаькъал дараш дӀабаьхаб, гаргарча нахаца ийгӀа-ийгӀа, лоалахочара дош ца деш, корта хьалъайбаь, бат дӀаийгӀа, ховш хиннав шийна фу эш. Ӏеха ца луш вар ахча цӀехвеш, шийна мел дезар цо даьккхад, шийца мел деш дар шийна цхьа пайда бе, ше мел вахача хана цо даьд. Далла ма витийла, ахчах тийша укх дунен тӀа мел вахаш вар хинна валара из ахча эшаш, тӀаккха ший ка а дагабоха бар. Дийна ди тӀехьа доагӀаш дӀайодаш хиннай ха, мецал бенна бала боаллаш кхийча уллаш хиннаб ка. Ай, мишта дац, Гути? Ай, мишта дац? Шуга долаш да из? Ай, да мишта дац? Ди ма доагӀалда, бийса ма йоагӀалда, ди ма доагӀалда, бийса тӀехьа цӀен-даьга хетар дӀа ца аьннача хана, шох хетача хана сона эхь. Каза мел дийттад цӀогӀа хьоахадеш, цӀен-дах бехк ца баьккхача хана, Дала цу кана ца бенна бола мотт шийца фу де бенна хиннаб те шоана? ЦӀен-да лергаш хьеста доаллаш, ахча цунга дараьнна кӀала ма отт. Цунна мел дезар дувца долаш, Дала бенна баьча хана лелабе мотт, денал яхар дага а дехе, яхь-яхь дешах уйлаш е, къечарг эгӀа дайша хьалъайхе, долчох цӀен-да хӀама ве. Аз мел аьннар тӀехьа дита, дӀахо доагӀар дувцаргда, цхьа мо хала тарлургда, итт а дувца аз цхьаннахьа кхухьаргда. Дийна ди тӀехьа доагӀаш дӀайодаш хиннай ха, мецал бенна бала боаллаш кхийча уллаш хиннаб ка. Хьо гӀулакх хулий ца гӀой? Ай, мишта хилар? Дера хьо, хьада, дера да, хьо. Итт латам. Ма дувцалахь пайдана доацар, пайдана доацар ма леладе. Из-м зӀамсаг хьабала бацар, сога-м дукхачар ада ма дий. Цудухьа аьннад аз, кийча шо дале, аз мел дувцар дегача лаца, дӀахо аш ладувгӀаргдале, кхетаде мег оаш малав харц. КӀиран дийнахьа цӀагӀа веса цӀен-даьна цӀаьхха дагадехад, шийтта даьнна 11 сахьате бийсан кхийча мел лош да ахча латт. КорзагӀваьнна, ура а ийккха, долаш дехьаш кхийча вахав, из ший уллача уллал кхийтта, ка а леш латталга из кхийттав. ВалгӀа хетам дегча боацаш, наӀ дӀакъайла чувахав. Ка битаб цо ялат доацаш, сагот воацаш Ӏовижав. Ӏуйрийна телефон дӀатеха, балхара болхлой хьалбийхаб. Цар из ка хьаара а баьккха, урс хьакха хьатолабаьб. ТӀаккха боккхий нах хьабоалабаь, дахар денар дӀайса аьннад, истол диза дулх а оттадаь, мовлат дешар дӀадоладаьд. Дийна ди тӀехьа доагӀаш дӀайодаш латт вай ха, сога ладувгӀаш дагӀар шун кхийча бий те цу тайпа ка? Хьавел, Ӏийса, хьавел! Хьавел да! Цу юкъе эггара теннагӀа бола устагӀа хьалацал вай! Хьавел, Ӏийса, аз гӀулакх новкъостал дергдар.